Láak'tsile'ex, bix a wanile'ex? Kexi' wa jach ma'alob. Bejla'e' u ts'ook u k'iinil u winalil julio, kexi' ka'aj xi'ik to'on ma'alob, ka anak to'on jump'éel jats'uts k'iin. Ti' le chan cha'an bejla'e' yaan in we'esik te'ex u pak'alil junkúul iik. Ko'one'ex ile'. Ts'o'ok u chan chokotal le k'iino', ilawile'ex. Leti' le je'el chan pak'al iika', ya'ab u yich, yane' mejentak, yane' ts'o'ok u chan nuuktal, ts'o'ok xan k jaantik, k'as páap, ilawile'ex. Le je'ela' chichan, yaan u chan nuuktaki', je'ex le je'ela', ilawile'ex. Ts'o'ok u chan nuuktalo'ob. Tu chan nuuktalo'ob. Le je'ela' más nojoch, ilawile'ex. Le je'ela' ts'o'ok u jach nojochtaj. Bey túuno', leti' le pak'al iiko', sáansamal in jóoya'tik, bey u ya'alik in na'tsil, k'a'abéet u jóoya'ta'al bin sáansamal. Bey túuno', kanáantaba'ex, ka k-ilikba'ex ti' u jeel chan cha'an.